Mal langai imo mal bele lengai, mal dia abis. Mal langai imo me tambuko mal bele lengai, mal dere abis, mal sanbol. Aise mal di sambab, mal mendoko mal di sambab. Aise mal sle bulas itenene, mal isdak so bulas. Aise mal deten bulas, mal sambuka ma namba aburing, aise mal bis me tambuko, mal san, mal bele yem, mal bele yem. Ondi oni on mal isi esi yem bab ye, iten isi on mal san risi yem, ite sabo, on mal bene, mal yes yem bab ye oni. Nda u sar malab nondom malab yes yem bab, mal di asi on. Yestede yumi go lo garen, mi katem banana, karem kam lo haos. Mifala i mekem faea finis lo ston. Mifala i mekem laplap, karemaot ston, putum laplap i go. Ale mifala i putum ston antap lo laplap. Mifala i putum banana antap lo ston. Mifala i blokem lo lif. Ale mifala i stap gogo tudak, mifala i slip. Lo moning mifala i karem banana, mifala i wokbaot go lo wota. So mifala i go lo wota. Wota we mifala i go blo mekem laplap wota lo hem, hemi wan wota we mifala i stap mekem laplap wota lo ples ya finis. I gat bambu we mifala i putum i stap, wota i stap folem, hemia mifala i putum finis, i redi i stap. Oltaem, taem mifala i wantem mekem laplap wota, mifala i go lo ples ya nomo. Abis na alsop ya kam bab, i bia abis tiang ati maur, i maur sar. An wap tarai, esa lau i ap tanda, en ranglen dia pone sa an tu. Aise na namba i poen tambo ya ka abis. Abis wo ton tita, abis ton kalamo, usup ya kam bab. Banana ya, taem ol olfala blong bifo oli planem. I stap ya, i stap. I save gru, gru blong hem i no save ded. Taem i karem kakae, oli katem, be gru blong hem i laef i stap. Yes, laplap wota, hemi stret blong mekem lo ol banana olbaot nomo. Ambab i vim en boting, tubotubot na al vim na tubotubot na on, langkar na on dan ala bias. Tubotubot di lang sua lang yo tembol, i relekan di ye sambab dan. I sen spesel raet akan di bias. Yes, laplap wota, hemi wan samting we ol woman we oli mekem, oli man ples ya nomo. Ol woman we oli kam longwe i kam, oli no gat raet blong mekem laplap wota. Mal blang imo, mal blang long mahmale pele yem, mal ben duane lengai. Etian iten rak le lengai. Aise ye i taka marbor yo san, mahmale kam sambab. Mal blang mahmal dem be mal di sambab. Amble i me blong be rongboin de sua, tet ni Polin. Mason di via blong be tengat ni temang ket ni stret kastom ni malias nambap. Aise, tet kanan ra lal tamen daima, alias nere na kapan dan malap tau lan ra. Yem te, i via yem te na mesele i tali. Ple te mal nakalo mal ausur, mal lap mesele. Aise mal ntaranga tu mal ndau. Taem mifala i aot lo haos, mifala i folem rod i go, mifala i krosem wota. Mifala i bitim wan garen, hemi garen blo olfala. Ale mifala i luk Etienne i stap klinim garen. Ale mifala i bitim garen i go. Hemi katem lif, i karem, blo mifala i kavremap laplap blem. Gel we i stap, mitufala i stap wok wetem, mitufala i stap mekem laplap wota, hemi gel blo sista blo mi. Hemi Alina, hemi wan gel blo man we stret kastom blem laplap wota. Yes, ol gel blo mi oli save mekem. Taem yumi stap wokbaot, ol gel blo mi oli stap nomo lo haos, oli stap rerem kakae blo aftenun. Wota ya, hemi wan wota we i gat naura lo hem. Oltaem mifala i save folem blo karem naura, hemi wota blo dring tu. Etein male sandi surman limbol, i bion etein bret kene, i kambaram bese yem bol nra. Boe we yumi luk we i stap kam, hemi boe blo mi. Hemi holem banara i kam. Em sand i kambar, em bol rata te magnit ia, ei kai. Banara ia, hemi papa blo hem i mekem. I lak man yem bol ye, ye luana manta. I ngasa manta. Hemi lukaotem pijin i kam. Hemi sutum wan. Hemi kakae. Ma lesli vidio, ma lesli mkutia i langalel ngai bol i usa na malek. Malek nda i usa na langalel ngai bol, man i hap sam na malek len raf i hap tau, i reken i hap mestem. Lo vidio, mifala i luk wan man we i kambak lo garen, hemi karem kava. Kava ia, hemi kava blong hem, blo dring lo aftenun. Nem blong banana ia, abis mia miele. Na abis nda na aksit na abis mia miele. Abis nda met na lies nrake akambab. Hem nomo oli stap mekem laplap wota lo hem.